Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, den yuu ya, a dei ya, da i programa e waka kon miti yu di wi e kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Wi e sende odi gi ala den gaaman anga ala den kabiten fu den, den basiya, yonkuu, gaandi, umaman, soseefi tu den Ingii baala fu wi anga den sisa. Wi á e feegete den, wi e sende odi gi den tu. Ala den sama di lasi wan sama fu den, wi e kee pina anga den pala te go doo, a nái kaba gi wi. A leti enke fa u taki, solanga goontapu de, a ná o kaba. Den sama di siki, wi e begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu tapu den futu fu wooko anga wi. Wi, u abi den fanowdu. Siki mu de, suwa buulu, ma yeepi seefi mu de. Ala den sama di e aliki a programa ya, e sende odi gi wi. Den di nái sende, nownow na ala peesi, want efu i e kisi taki odi e sende na Australia, den e sende gi i, dati wani taki na ala peesi e aliki en. So u e begi kaakiti gi den tu, fu den sa man odi. Fu a pisi ya, u e sende wan kaakiti gi wan baala fu u na Ameekan Kondee. U ná o kai en nen, ma a sabi. Kaakiti, kaakiti, kaakiti. Na seeka ya, mu feegete fu abonneer tapu a programa ya. Te i abonneer, da alwasi mi á si, á fende, ai dyompo kon, da u ná abi fu teke ten, want nownow na duizenden sama di e aliki. Dus u begi, like, abonneer. Arkiman, fa u de enke busikondee ya, ala sama abi, wi e si u ala, u na wan ma u paati. I abi Bilo, i abi Saamaka, i abi Kupunamu, i abi omen. A so u paati. Ma ala, ala wi na wan. Ma fa u paati de tu, a soseefi u paati a nyan tu. Ala sama e nyan na en fasi. Arkiman, a sani di den e kai sani fu nyan, ná Saanan ya wawan, ala nasi abi en fasi fa ai nyan san a lobi. Arkiman, soms u kan e meke programa, wi e taa fasi, ma tide u o luku go ini sei fu wi enke busikondee sama. Want efu wi e libi, da u á mu begrijp den taa sama wawan, u mu begrijp useefi tu. Arkiman, ala nasi, ala lo, den mu taki na a wan. Fa mi de ya, na meke a kisi ai kon kweki na Yuma Kondee, Kotika. Ma ala den fa u de ape, Kotika sama anga Ndyuka sama, ala libisama, u á de, nái libi a wan fasi. Bilo sama abi taa fasi fa ai libi. Ma pe mi lolo, mi á e taki fu taa peesi, da pe mi lolo, da mi sabi taki Kotika sama e nyan sani, nyan sani. Fa yu de ape, luku, Bilo sama, anga nyanyan sani den fini, te mi taki fini, ná taki, te mi o taki moo faawe da u o begrijp mi. Den á nyan sani enke Kotika sama. Kotika sama o nyan sani. Ma a nyan di u nyan de ná giili, ma na a fasi fa u e libi. Arkiman, da mi o kon na a toli. Den dei di pasa ya, Facebook span taki taki, ligei e ligei. Omdat den taki busikondee sama lobi baka alata, ne na alata, fa den e kai a meti de. Oho. Mi á man kai en kon na en nen. Awali. Den taki u lobi awali. Arkiman, Facebook piiti. Ala sama e ligei. Ma arkiman, fosi i bigi, fosi i ligei emotioneel, da i mu de rationeel, da u bigi denki. Da mi o gi wan voorbeeld. Fa u de na a Yuma Kondee de, di mi ain kiin kon na ape mi kon kweki. Da wi te u ponsu, baka wantu dei, da wantu fisi e kon a tapu. Vooral den gaata fisi. Da u e go teke den, ma den fisi e sumee kaa, da u e boli, da u e kai en a folontu. Sama fu, mi á sabi fu ala Kotika te mi e taki, ma fu a Yuma Kondee, no wan sama ku no kan taigi mi taki a nyan a folontu. Tukuma. Tukuma na wan woon. Yu e go koti a bon, da later da ai go, da yu e yee fa a tukuma e nyan ini a udu. Fu na wan sani fu udu da yu e go. A gaan bigi woon. Te a kon bigi da ai fee gwe. U e nyan mi en. Te leki now, efu mi fende tukuma, mi e nyan mi en. Dus efu mi kon ya nownow, ne i kon akisi mi a ten de taki mi yee busikondee sama e nyan tingi sani, da mi o taki ya, want mi be e nyan a folontu. Ma kon u taki ne i go na a bilo sama ofu i go na a taa liba sama, da a o taki nei, mi nái nyan a folontu, want mi de seiker taki fa den bilo sama de ape, den nái nyan tukuma. Saide mi e taki? Omdat mi sabi. Den nái nyan tukuma. Taa liba seefi kande den nái nyan mi en, den á sabi en. Kande Saamaka sama seefi á sabi en. Ma wi na a Yuma Kondee, Kotika, tukuma u lobi, bika fu mi fende en nownow mi e nyan mi en. Arkiman, efu i luku, mi go a kondee kaba pe mi si den nyan sapakaa. Mi go a kondee kaba, mi meke felo na, mi go a liba pe mi si den nyan sapakaa. Ma Kotika, a Yuma Kondee, noiti mi si sama nyan sapakaa, a kan. Ma mi, Robi Amain Dadu ya, si awali, sama boli awali, mi nyan awali kaba. Na a dyuma. En a awali, a no wan, a fasi fa yu e si, ma na switi. Awali na meestal san ai nyan, froktu. Froktu anga foo. Ma pe fi i nyan agu, da a betee i be nyan awali, bika a sani san agu e nyan, agu e ruim ala sani op. Dus a sani di den e kai sani fu nyan, kande a sama di a man go interview de, kande ai be e nyan awali, da te yu o akisi en, da a o taki ya, awali switi ya. Ma ná ala liba e nyan awali. Dus te den sikiifi taki u e nyan awali, da yu á mu ligei. I mu go juist taki fa a man kon na a onderzoek. Fa a du kon ne en. Saide a sikiifi a sani de. Bika a ná o opo a wan dei, da a opo da a sikiifi en. Mi nyan awali kaba fa mi de ya. Wan sani u nyan tu, kande u á sabi, makalata. Makalata na busi. Dus efu u nyan makalata a Kotika, ne i go taigi kande wan Dyuka sama di no nyan mi en taki u e nyan makalata, da a o taki, yee, den sama de Kotika sama, u nyan sani. Na gwenti e tyai sabi. Te i no nyan mi a sani, yu á sabi, i no sabi en. I si? Dus te wan sama o sikiifi wan sani, da u no mu ligei. Taki hei, san a du. Te efu u kon taki bijvoorbeeld, wan meti enke kwata. Efu a da a betee u á nyan kwata, da u be nyan awali, want a kwata be na libisama. Mi mma be vertel mi taki den be e go a peesi, anga den gaanwan fi en. Ne den de e tyokowdu, den luku a sikinliba, ne a kwata e wasi en pikin boonosu fu enke libisama iti en pikin ne en baka. Di a si de, di a man teke a goni fu sutu, a bali oho, a da a uhu, a kwata de pii, den bali a man taki ná sutu. Dati moo ogii. Dus efu den taki u e nyan awali, yu di nái nyan mi en, da yu á mu ligei, mi o taki hei, fa a man du kon na a sani de taki, a sikiifi taki busikondee e nyan sowan sani. Moo belangrijk sani de, u no man si taki na lei den man e lei u gedachte af. Fu u du u wowtu bezig, o, busikondee, mi nyan a sani, e ligei disi anga dati, fa u si taki, mi nyan awali kaba. En a awali switi. Mi á taki fu nownow mi o nyan, mi á nyan mi en. Ma fu mi tukuma, efu mi fende en, mi e nyan mi en ete. En mi be nyan a folontu tu. A folontu na baka dii dei omen dei yu e go kisi en te i ponsu. Yu di nái nyan mi en, da yu o ligei, ma rationeel i mu denki taki, san yu á lobi, taa sama lobi en. I si? Dus a sani fu nyan disi, nyan dati, u no mu kon span u ede ne en fu holi useefi bezig. U holi useefi bezig anga taa sani. U holi useefi bezig anga ontwikkeling fu binnenland. Na koli den man, na afleiding manoeuvre den man e poti gi unu. I si, fu u kan feegete den sani dati, fu a ernstig zaak di u de anga en, fu u kan ligei. Want da a nyan ape yu o kon paati, yu o yee a discussie, disi e nyan dati, sowan nasi e nyan dati, sowan liba e nyan dati, sowan liba, saide mi taki bilo sama, omdat mi sabi. I si, den fu den, ná taki den sani, ma den, u a Kotika, mi e taki, Kotika sama e nyan sani. I si, en mi kweki ape. Fu taa liba, mi no sabi. Ma fu Kotika mama, o, mi yonku boi, mi a folontu, baka en, a ten de, a peesi e sumee soso switi te i kap. A soseefi tu. A tri di u e nyan, tingi tri, tri tingi fa yu e si en de. Boro bee de, a den Yapanesi u kon sabi en, dus ala man abi en sani di ai nyan. Dus u no discussieer moo fu taki a sani di a sama de, i taki sowan sani, mi e nyan sowan sani. Kaiman den e nyan. Ma fi i á nyan kaiman, da yu o ligi i taki. I si? Dus meke u voorzichtig anga a sani dati. Arkiman, mi anga wan mevrouw taki wan dei, gaan sama, sama di sabi sani. U be taki over a programma fu mi, kulturu. A so ai gi en mening. A taki, yu abi tu sowtu sama di sani e kisi. Yu abi sama di e kisi winti, anga sama di wenti e kisi. Mi go sidon denki a sani ya tu. Efu i kisi wenti, na sama taki yu o taki, na libisama taki yu o taki. Ma fu wenti kisi yu, na wenti taki yu o taki. A leti enke fa i kan, i mu luku bun taki, hei, hei, ai kisi wenti. Na dede ain, ne en taki de. Daarom, te u luku, da u á mu taki ala sama na bonuman ofu e du ogii, e du disi, e du takuu sani. Wan sama di wenti kisi en, yu si taki ai wooko wan taa fasi. Ne en de ape, te a wenti kon ne en tapu, da na a wenti de e du sani. Na a wenti de, a ná abi enseefi moo. Ma wan sama di kisi wenti, a buuya sani a o du. A buuya sani a o du. Na ogii sani a o du. Ma wi, u mu sabi fu paati, sama kisi wenti anga sama wenti kisi. Arkiman, da te i sabi dati, da somen sani fu u a bun be sani ya u á o towe en moo. Somen sama yu e go fu go du wan sani ya, ai, yu e go taki yu e go koti luku, a o fende wan sani gi i namo, a o si wan sani ya. Da na i sisa e du sani anga i, da na i baala e du sani anga i, da na i tante e du sani anga i, da na disi dati, da na di i du dati, a o fende wan sani gi yu. Ma te a o fende en gi i, da later yu o si taki hei, ná dati. Ma wan sama di wenti kisi, te a kisi gi yu, sa go proberi a taa peesi, na a sem sani yu o kisi. A daarom, dati na den sama de e poli en. Arkiman, leti enke fa mi e taki, ala kerki bun. Ma na den sama fu, yu abi fasi fasi sama a ini a keliki, a den e poli en gi den taawan. Ma yu abi sama di Gadu kai en. Ma yu abi taa sama di kai Gadu. A soseefi tu a ini a keliki, yu abi sama di Gadu kai, en yu abi sama tu di kai Gadu. Den di kai Gadu na moni. Na money make business. Den di kai Gadu, den e salufu sama a neti. Den di kai Gadu, na a tiende baka den e lon. Den di kai Gadu, na sama sani den e go luku a ini a keliki. Ma den di Gadu kai, da den e de disipel fu Gadu. Da yu e si taki a den man de, Gadu e wooko anga den, Gadu e wooko door den. Gadu e gi den makiti, bika Gadu makiti. I si, den nái gi sama syen. Ma den di Gadu kai, ná sitee hossel, ná sitee puu sama fu keliki go na a taa keliki, a so a de a taa sani tu. A so a de a den yeepi di u e kisi tu. Den sama di kisi winti, na taa sani, ma den taa sama di wenti kisi, da i si taki den e du bun sani. Den e du bun sani ya, daarom meke, daarom somen sama ya, yu e go ne en a luku gi yu, a kisi, a taki nei, ná dati, mi á kisi noti. Ma fu ten te i go a wan taawan, te a kisi gi, go luku na wan taawan tu. Den sani fu u be bun. Den bun ete, ma na u e meke misbruik fu en. Somen sama ya e yeepi sama. Ma fa yu o kai mi fu go yeepi na a wan appartement? Onten bakuu den e puu bakuu na appartement? Onten den e puu bakuu na 6 yuu a neti fu go na a sama wawan? A soseefi tu. A so u mu luku den sani. Daarom meke ai si, ná sama, a den sani fu u e yeepi, ma na u e poli den. Den ala sani bun, den sani bun, ma na u e poli den. U nái waka na a fasi fu wan, u nái du san den gaanwan be soi moo. Daarom meke sama nái biibi u moo, sama nái kon a u moo. Na euro, efu u kiki kiki, na somen euro. Kiki kiki, na somen dollar. I si? Nownow, wenti sani e du sama gi sama a ini euro. Na euro, na valuta i mu abi. Mi á taki taki yu á mu teke moni, bika nownow a dii den sani dii. Ma na wi. A wi seefi e du anga useefi. A wi seefi e du anga useefi kon hali kon miti. Nownow. Te i luku, arkiman, da te wan sama taki wan sani fu busikondee, da u taki den á lobi u. Arkiman, fu sama lever kritiek tapu u taki we du wan sani di á bun, den á lobi u. Libisama no lobi wet. Libisama no lobi libi enke fa den libisama na wan sowtu, u mu de vrij. We wani libi vrij, we wani du san u wani. En vooral Saanan ya, we wani du san u wani. U nái libi volgens a wet. Da u enke busikondee sama, sowtu wi Afiikan, da meestal te den soi u wan sani, da we direct, we poti useefi a ini wan slachtofferpositie. En solanga we poti useefi so, u ná o kon a fesi. Solanga we si enke na sama e du anga wi, ná we du anga useefi, u ná o kon a fesi. Arkiman, we taki sama á lobi wi. Taawan, ma u lobi useefi? Mi e taki en namo, dati mi e leg nadruk, mi e si en. Son leisi peesi mi e go a peesi, da ye akisi iseefi taki, fa sowan leliman e taki sowan sani? A sama di ye denki, daarom meke mi mma Pobeda be taki leli nái puu don. Leli nái puu don. Da ye akisi iseefi taki a sama de, sowan sama niveau, da fa a sa taki en. Tide ye yee san bepaalde nasi e taki over taa nasi. Ma di wan pisi ten fu kondee, ná den sama di gei den be yeepi den, na sama di á gei den. Arkiman, nownow luku san e pasa. Efu i ná a boto a yu ede, ne den man taki den o poti wantu regels fu seeka a sani, da yu á o weli gei. Ma den ala yali, den be abi boto a den ede. Sama gei mi, ne e lusu. Sama no gei mi, e tan de. Da u mu sidon, da u akisi useefi. Fu we taki mei. Ala san den taawan e taki we taki mei. Te den, di u be e kee, u mu akisi useefi di u be e kee, efu den be e kee anga u. Busikondee sama lobi kee anga taa sama. Wai luku pe u taampu, solanga den taawan e bali, aluwasi a nái banda u, we bali tu. A u fosi e lon go e bali. Ma di den be de, di a be e go den bun, di u be e bali, den be e aliki u? Den be e aliki u? Te i pikin dede a neti, i ná o wani tan mamanten fosi i kee. Yu o kee. Ma u mu luku efu di a be de a den doo, mi e taki ete, di sani be e banda wi, efu den be e yeepi wi. Arkiman, busikondee sama, te i luku, sidon yon, efu i go roof, ne ná sikowtu sama wawan, ne sama e kon i fufuu. San i mu du, a lon i mu lon gwe, ne ma nei. I ná o lon gwe, yu e toto futu a baka, da yu e sutu go baka. I nái luku sama e kon a yu. Fufuuman ná a kleur. Fufuuman nái meke onderscheid. Pardon. Efu na fufuuman, efu na busikondee sama, fufuuman na fufuuman. Da yu e go fufuu. Da te i go fufuu, te sama e kon, efu na sikowtu e kon, da i sutu en. Da a dede. Arkiman, i mu sidon, da i akisi ná ongooku. Bika efu wan sama e kon, yu e du wan ogii, ne ai kon, ne i teke goni sutu en baka, kii, ná ongooku, ná wan sama mu taigi mi. Da yu e luku, sidon pe i de, efu na pe yu o de, efu na studio yu o si, da yu e luku fa den famii e kee. Den famii e kee fu a lobiwan fu den. Da kande a man de, efu a uman de, a abi pikin fu solugu. Den pikin de nái si den dda moo. Den pikin de nái si den mma moo. Efu na ongooku mi á taki. Efu na ongooku mi á taki. Ma i du tu ogii, i go fu go fufuu. Ne sama e kon, ne i sutu en kii. Daarom meke fa mi de ya, mi nanga rover ná mati. Mi nanga kiiman ná mati. Omdat daai en, daai en, da i luku efu na be yu. Fa i de, kande wan pikin nomo i abi. Ná siki a siki. Ne den kon, en na moo ogii wan, kande na a beele di a be mu suku poti, a e kon. A dede neen tapu. A dede neen tapu. Ma ná kon yu anga en kisi toobi, ne u feti. I be e du ogii. I be e go teke san wan taa sama abi. Ne a kon fu kon puu en, ne i kii en. Alikiman, da i sidon, da i luku, i mu abi deki ati, yon. I mu abi deki ati. Da yu e si den man de e abi uman, den e abi pikin. Goontapu. Fosi, efu i be e fufuu, yu á be e fende uman. Efu i be e lesi, yu á be e fende uman. Efu i be e kii sama, yu á be e fende uman. Ofu man. Nownow ala den sani dati. U be e feele kunu. Ma u á e feele kunu nownow moo. I sabi saide? U e si ala sani normaal. Te i be o opo, da a famii be o bali taki, i si fa yu e du de, yu á mu suku i kunu tyai kon a mi bee. Ma nownow mi be taki kaba, mi o taki en baka, somen wan fu ya, i be mu kii en. A so u e taki. Daarom meke u libi tan so, u á e feele kunu moo. U e si kunu enke normaal. Daarom meke u e, bijna, u e kii wan libisama makkelijk moo wan foo. Ya, mi mma be e kweki foo, wantu osu foo na daske. Da toku wan, a u bun, a be e man nyan en ma na foo. Ma a foo nái taki, wan a gwe nyan u be e gi en, ma wan libisama di yu e si. Da yu e puu en futu a, yu ati mu deki yon. Omdat a deki ati di yu mu abi. Di yu o kii a sama, yu á o fende a sani fi en. Taa sama e kii sama fu uman ede. Taa sama e kii sama fu man ede. Taa sama e kii sama fu wooko ede. Taa sama e kii sama fu di a go a sikoo ede. Ma a sama di i kii de, a á be kibii i sikoo tasi. A á be boon i sikoo tasi fi i á go a sikoo. Kande i be abi en bun moo en. Ma yu á go, i kisi fu du taa sani. Da di i kon na a momenti di a taawan meke moiti, da a mu dede fi en. Bika a á mu nyan fi en. Ma yu á o toon siton ya. A probleem, a sani di u e du, u e feegete taki fa u de ya, u á o toon siton ya. Yu o dede wan dei tu. Ma kunu u á e feele moo. Bika den sani de á de moo. Waardoor u sa kii a sama makkelijk. Efu i go fufuu a sama kaba, saide i mu kii en moo? A sama ná wan fanowdu wan sani di a o, dus eigenlijk a sama wooko taanga fu a sani de, fu a mu dede fi en ede, fu di a be mu, omen pina a nyan. Kande omen paiman a abi. A moni di a be kan du taa sani anga en, a spaar moni bai a, dus da fu a sani de ede meke a dede, a mu dede. I wisiwasi, yu á bun. I abi en bun baka, yu o dede. Kiiman san u wani, fufuuman san u wani, rover san u wani. Daarom meke mi no kan stel mi voor taki sama, daarom meke den sani fu u ná e yeepi u moo. Den be e yeepi u fu go feti. Ma nownow a o meke u e meke sani gi sama fu go fufuu, a mu go fufuu ma den á mu kisi en. Den anga gaan buya tapu ana. Fu go fufuu, ná fu go feti moo. I si? Fu tyai sani fu go vernietig taa sama pikin. A cocaïne di yu e tyai de, go vernietig a taa pikin, ma yu abi pikin toch. Da te yu vernietig a sama pikin, da na a sem moni de yu o go teke kon solugu du fi i pikin. Ma du fu a sama pikin kaba a soso, a lasa, a kaba a mundu. Ma na a seefi moni de, ne yu e go teke fu kon solugu du fi yu. Bika du fi yu bun fu solugu anga en, ma du fu a taawan mu dede. Luku de no. Da mi nái taki fu na wetiman ofu na baakaman, na libisama. Da wan sani gevaarlijk so enke wan dyonki. Kande yu á meke en mee. A ná libi moo. I si, a dyonki uit. Ma yu geniet. Yu geniet tapu buulu fu taa sama. Yu geniet tapu dede fu taa sama. Dati bun. Da yu o taigi mi taki goontapu a so a de. Ma mi á wani de a ini. Mi wasi mi ana anga mi futu. Mi á wani de a ini. Fa mi e kon taigi yu ya, ná betee mi betee moo yu. Ma somen kunu u e suku ya, somen sani e pasa ya. Wi á o sabi san i be du, san i gaansama be du. Luku fu libi fi yu á fika nowtu a baka. Luku fu libi fi yu á mu kon begi tamaa taki san i be libi de á bun. Ala moment di i libi, meke fu libi, meke wan sama piisii. Ala moment di yu e libi, geniet fi en. Efu na yu anga wan taa sama, i geniet fi en. Efu na omen sama, i geniet fi en. Ma meke sama de abi piisii anga yu. I si? Ma puu wan taa sama futu a goontapu ya. A kan pasa ongooku. Ma fu a moni di a sama wooko, fu a sweti di fadon a doti, a fi en ede a mu dede. Ne en leti tapu. Te a go solugu, te a go suku fi en pikin fu en anga en osu. Da i lobi mi? Ai. Omdat efu u be lobi useefi, noiti u be o tyai wan Ndyuka nengee, busikondee sama, Afiikan baaka buba go beli taki a taa sama kii en. Efu u be lobi useefi, teke luku fu u be lobi useefi, noiti baaka buba Afiika nengee komoto a Afiika be o kii useefi. Lobi nái kii. Lobi e bow op. Lobi nái kii. Lobi e koester. Lobi nái kii. Lobi e bow op. Daarom meke mi noiti mi sa sabi denki taki wan sama di i taki i lobi, yu anga en siibi e weki, da yu e fon en. Na i pikin, wan sama pikin di i go teke, da yu e kii en. Efu u so meke u soi u lobi gi useefi, da meke u fanafu tide, meke taa nasi kii wi. Bika dede de. Ma meke u no kii useefi moo. Kon u soi lobi gi useefi, kon u á kii useefi, kon u á dyalusu anga useefi moo. Enke we te wan sama abi wan sani, u á dyalusu ne en moo, bika dyalusu anga wisi ne e kii dede, a den tu pikin fu dede. Efu u lobi useefi tuutuu, den omen organisatie di u abi, Saamaka abi omen so, disi abi omen so. Meke u tyai kon miti wan ofu tu fu Saamaka, tu fu Okanisi, fu ala den liba liba. Da u tyai kon miti. Efu u lobi useefi so, meke u hala useefi. Efu u lobi useefi so, meke u baya useefi, meke u ondersteun useefi. Efu u lobi useefi, meke u á kii useefi moo. Bika fu dede e go a sabana, ma busikondee abi ana a ini. Busikondee e go a sabana, ma busikondee abi a ini. Tyai en go a sabana. Da u á lobi useefi. Lobi nái kii. Lobi ná a dyalusu. Lobi ná a feyanti. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki u de a i baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.